އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު. އާދެ، މި ވީޑިއޯގަ އަޅުގަނޑު ހިއްސާކޮށްލަން ބޭނުންވަނީ ކީރިތި ޤުރުއާން ބަލައިގެން ކިޔެވުމާ ގުޅޭ ގޮތުން. ވަރަށް ގިނަ އެކުވެރިން ސުވާލު ކުރޭ މި ކީރިތި ޤުރުއާން ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަރިވަރުންނަށް އުނދަގޫވަނީ ކީއްވެތޯ. ބެލެނިވެރިން ވެސް ސުވާލުކޮށްފަ ހުރޭ. އެހެންވީމަ މީގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ބޭނުން ކުރަން ރަނގަޅު ތަރުތީބަކާ އެއްކޮށް، މީގެ ކުރިން ވެސް ހިއްސާ ކުރެވިފައިވާ ތަމްރީނުތަކެއް ވެސް ހުންނާނެ. އެހެން ނަމަވެސް، ސީދާ ބަލައިގެން ކިޔެވުމުގެ ނިސްބަތުން އެ ތަމްރީނުތައް ޚާއްޞަ ކުރާނެ ތަރުތީބު އަޅުގަނޑު ކިޔާދޭނަން. ދެން ހަމައެގޮތަށް މި ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ، މި ބަލައިގެން ކިޔެވުމުގަ ދަރިވަރުން ނުފަރިތަ ވަނީ ހަމައެކަނި މި އެންމެ ކަމެއް ދެކަމެއް ދިމާވެގެން ނޫން. ސަބަބުތަކުގެ ތެރޭ ވަރަށް ގިނަ ސަބަބުތައް އެބަހުރި. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު އޭގެ ހަމަ ތަފްސީލް މި ވީޑިއޯގަ ހިއްސާ ކޮށްލާނަން. ބަލައިގެން ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވަން ދަސްކުރަން އުނދަގޫ ވަނީ ކީއްވެ؟ މި ދެން ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ހަމަ އެންމެން ވެސް ކުރާ ސުވާލެއް މި. ދަރިވަރުން ނުފަރިތަ ވަނީ ކީއްވެތޯ؟ ދެން އާއްމު ޖަވާބަކީ މީހަކާ އެއްކޮށް ނުކިޔަވަނީއޭ، ނުވަތަ މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔެވީމޭ ފަރިތަ ވާނެ. އެހެންނަމަވެސް، އަސްލު މިކަން އޮތީކީ މިހެނެއް ނޫން. މީގެ ތަރުތީބު ވެސް، އަމަލު ކުރަން ޖެހޭ ތަރުތީބު ވެސް މި މުޅިން ތަފާތު. މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔަވައިގެން ނޫން ޤުރުއާނަށް ދަރިވަރު މި ފަރިތަވަނީކީ. އަދި މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔަވައިގެން ދަރިވަރު މި ފަރިތަވަނީކީ ބަލައިގެން ކިޔަވާކަށްވެސް ނޫން، ނުބަލާ ކިޔަވާކަށްވެސް ނޫން. ދެމެދުން އެހާ ރަނގަޅު އެނގިގެން ކިޔަވާ ކިޔެވުމަކަށް ނުވާނެ. އެހެންވީމަ އޭގެ ތަފްސީލް އަޅުގަނޑު އިރާދަކުރެއްވިޔާމު ފިލާވަޅުގެ ތެރެއިން ދޭނަން. ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑުމެން ދަނެގަންނަންވީ ކަމަކީ، ބެލުމުގެ ހުނަރު. ބަލައިގެން ކިޔަވާ ވާހަކަ މި ދައްކަނީ. އެހެންވީމަ ކޮން ހުނަރެއްތޯ އަޅުގަނޑުމެން އިތުރު ކުރަން ޖެހެނީ؟ ކިޔުމުގެ ހުނަރުތޯ ނޫނީ ބެލުމުގެ ހުނަރުތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން އިތުރު ކުރަން މި ޖެހެނީ ނުވަތަ ތަރައްޤީ ކުރަން މި ޖެހެނީ ބެލުމުގެ ހުނަރު. ބެލުމުގެ ހުނަރު މި ތަރައްޤީ ކުރަނީ ވަކި ތަރުތީބަކުން ބަލަން ނުވަތަ ނަޒަރު ނުވަތަ މި ލޯ ހިންގަން ދަސްކޮށްދީގެން ދަރިވަރުންނަށް. އޭގެ ބަދަލުގަ އެއިން އެއްވެސް ކަމެއް ނުކޮށް، މިސާލަކަށް ހަމަ މީހެއްގެ އަޑުދަށުން ނުވަތަ މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔެވީމަ އޭގެ ޒާތުގަ ކިޔުމުގެ ހުނަރު ތަރައްޤީވެގެންދާނެ. ކިޔުމުގެ ހުނަރުވެސް ތަރައްޤީވެގެން ދާނީ ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތަކާ އެއްގޮތަށް ކިޔަވާ މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔަވާ ނަމަ. އެހެންނޫނީ ކިޔުމުގެ ހުނަރުވެސް ތަރައްޤީވާން ޖެހޭ ގޮތަށް ތަރައްޤީއެއް ނުވާނެ ނުވަތަ ކުރިއެރުމެއް ނުލިބޭނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ފުރަތަމަ ވިސްނަންވީ ކަމަކީ، ބަލައިގެން ކިޔެވުމުގެ ހުނަރު، ބެލުމުގެ ހުނަރު ތަރައްޤީ ނުކޮށް، ބަލައިގެން ކިޔެވުމަށް ދަރިވަރު ފަރިތައެއް ނުކުރެވޭނެ. އެހެންވީމަ އާއްމުކޮށް މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔެވީމަ މި ތަރައްޤީވަނީ ކޮން ހުނަރެއް؟ ބެލުމުގެ ހުނަރަށްވުރެ ބޮޑަށް ކިޔުމުގެ ހުނަރު. ދަރިވަރުން ވެސް އިސްކަން މި ދެނީ ބޮޑަށް ކިޔުމަށް، ބެލުމަށްވުރެ ނުވަތަ ބެލުމުގެ ހުނަރު ތަރައްޤީ ކުރުމަށްވުރެ ބޮޑަށް ކިޔުމުގެ ހުނަރު. ދެން މި ވާގޮތަކީ، ދަރިވަރުންގެ ދޫ މައްޗަށް އިންސާނާގެ ޠަބީޢަތް އެއީ، އޭނަ ވަކި އެއްޗެއް ތަކުރާރުކޮށް މިހެން ކިޔަން ފަށާފިކަމުގަ ވާނަމަ، އޭނައަށް އޭގެ މާނަ ނޭނގުނަސް، އޭގެ ލަފްޒީ ތަރުތީބު، ލަފްޒީ ގޮތުން އޭގެ ތަރުތީބު ނޭނގުނަސް، މި ވާގޮތަކީ ފަރިތަވެއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، އެ ކިޔާނެ ތަރުތީބު. އެހެންވީމަ ކީރިތި ޤުރުއާން ވެސް އެގޮތަށް ދަރިވަރުން ކިޔަވާނެ. އެގޮތަށް ކިޔަވާ ކިޔެވުމަކީ ދަރިވަރަށް ޤުރުއާން އެނގުމެއް ނޫން، އެގޮތަށް މާނައެއް ނުކުރެވޭނެ. އެނގުމެއް ނޫން އެކީ. އަދި އެގޮތަށް ކިޔާ ކިޔެވުން ނުބަލާ ކިޔެވީމަ އެއީ ހިތުދަސްވުމެއް ވެސް ނޫން. މީގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ތަރުތީބުތަކުން ވިސްނާފަ، ދަރިވަރުގެ ކިޔެވުން އަސްލު ޓެސްޓު ކުރަން ޖެހޭ ގޮތަށް، މިބުނީ ޓެސްޓު ނަގަން ޖެހޭ ގޮތަށް، މި ވަޒަން ކުރެވޭ ގޮތަށް ވަޒަން ކޮށްފަ، މި ވަޒަން ކޮށްލާފިޔާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގެން ދާނެ އަސްލު ރަނގަޅަކަށް ނޫންކަން ދަސްކޮށްފަ ހުރީ. މި ބުނާ ގޮތަށް މީހެއްގެ އަޑުދަށުން ހަމައެކަނި ކިޔަވާ ފުރިއްޖެޔާ. ދެން މި އެކުވެރިން ކޮށްފާނެ ސުވާލެއް، އެކަމު ހަމަ ބައެއް ކުދިން މީހަކާ އެއްކޮށް އެގޮތަށް ކިޔަވައިގެން ވަރަށް ފަރިތަވެޔޭ. އޭގެ ޖަވާބަކީ، ބައެއް ކުދިން ތިބޭނެ ވިސްނުމުގެ ނިސްބަތުން ތަފާތު ކުދިން. ވިސްނުމުގެ ނިސްބަތުން ތަފާތު ކުދިން ތިބޭނެ، އެކުދިން ވަރަށް އަވަހަށް ކަންކަން ނަގާގަންނަ ކުދިން ތިބޭނެ. އެހެންވީމަ، އެކުދިންގެ ޠަބީޢަތުގަ އެކަން ހުންނާތީ އެކުދިން ކުރިއަށް ގޮސްދާނެ. އެހެންނަމަވެސް ސުވާލަކީ، ކުރިއަށް ކީރިތި ޤުރުއާނުން ކުރިއަށް ގެންދަން އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތްކުރަން މިޖެހެނީ ރަށެއްގެ ވެއްޖެއްޔާމު ދެތިން ކުދިންތޯއޭ؟ ނުވަތަ 10 ކުދިން ހެއްޔޭ؟ 10 ކުދިންނަށް ވެސް ނޫން، 20 ކުދިންނަށް ވެސް ނޫން. މުޅި މި ރަށުގެ އެންމެންނަކީ ވެސް ކީރިތި ޤުރުއާނަށް އަހުލުވެރި ބަޔަކަށް ހަދަން އެބަ ޖެހޭ. އެހެންވީމަ، ތަމްރީނުތަކެއް މެދުވެރި ކުރީމަ ހުރިހާ އެންމެންނަށް އެބަ އެ އާއްމު ކުރެވޭ، ހުރިހާ އެންމެން ބައިވެރި ކުރެވޭ. އޭގެ ބަދަލުގަ ހަމައެކަނި އަޑުދަށުން ނުވަތަ މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔަވާ އުސޫލުން ޓީޗަރާ އެއްކޮށް ކިޔެވީމަ ކުރިއަށް ދާނީ ވިސްނުން ރަނގަޅު ކުދިން އެކަނި. އެކުދިންނަށްވެސް ގިނަ ފަހަރު ތަޖްވީދު ޤަވާޢިދުތަކާ ހިސާބަށް ދާއިރު ބައެއް ފަހަރު މަޅިއަރާ އެބަ. އެ ދަސްކުރި ތަރުތީބު ނުބައިވީމަ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ދެން ބާކީ އޮތް މި ތަފްސީލް ކުރިއަށް ގެންދާއިރު ހަމަ މިބައިގެ ތަފްސީލް ވެސް ހިއްސާ ކުރާނަން. ބެލުމުގެ ހުނަރު ތަރައްޤީކޮށްދޭ ޚާއްޞަ ތަމްރީނުތައް. ކީރިތި ޤުރުއާނަށް ބެލުމުގެ ހުނަރާއި، ކިޔުމުގެ ހުނަރަކީ ވަކިވަކިން އިސްކަން ދެވިގެން ޙާޞިލް ކުރެވޭ ދެ ހުނަރެއް. މިހާރު ކިޔުމުގެ ހުނަރާ ބެލުމުގެ ހުނަރު މިތާނގަ މިއަންނަނީ. އަޅުގަނޑުގެ މަޤްޞަދަކީ ކޮބާ؟ ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުން. ކީރިތި ޤުރުއާނަށް ބެލުމުގެ ހުނަރަކީ، ބަލައިގެން ކިޔެވުމަށް ފަރިތަކުރުމަށް ހެދޭ ޚާއްޞަ ތަމްރީނުތަކަކުން ޙާޞިލް ކުރެވޭނެ ހުނަރެކޭ. އަދި ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގެ ހުނަރަކީ، ކިޔަވަން ދަސްކުރުމާ ބެލުމުގެ ހުނަރާ މީ ދެ ހުނަރެއް މީ. އެހެންވީމަ، ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގެ ހުނަރަކީ، ތަޖްވީދުގެ ހަމަތަކާ އެއްގޮތަށް ކިޔަވަން ދަސްކޮށް ފަރިތަކުރުމަށް ހެދޭ ޚާއްޞަ ތަމްރީނުތަކަކުން ޙާޞިލް ކުރެވޭނެ ހުނަރެކޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނަންވީ ދެކަމަކަށް. އެއީ ބަލައިގެން ބެލުމުގެ ހުނަރާ، ކިޔުމުގެ ހުނަރާ، މި ދެ ހުނަރު ތަރައްޤީ ކުރަންވީ ނުވަތަ ދަރިވަރުގެ އުނގަންނާދިނުން ބިނާ ކުރަންވީ މި ދެކަން ތަރައްޤީވެގެން ދާ ގޮތަށް. ބެލުމުގެ ހުނަރާ، ކިޔުމުގެ ހުނަރު. މިތަނުން ބެލުމުގެ ހުނަރު އަޅުގަނޑުމެން ތަރައްޤީ ކުރީމަ އޭގެ ޒާތް، އޭގެ މި އަސްލަށް ބަލާއިރު މި ތަރައްޤީވެގެން ދަނީ ނުވަތަ ދަރިވަރު ފަރިތަވެގެން މި ދަނީ ބަލައިގެން ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވަން. ކިޔުމުގެ ހުނަރަށް ދަރިވަރު ރަނގަޅުވެއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، ތަޖްވީދުގެ ޤަވާއިދުތަކާ އެއްގޮތަށް ކިޔާކަށް އުނދަގުލެއް ނުވާނެ، ވަރަށް ފަސޭހައިން ކިޔަވާނެ. އެހެންވީމަ، އުނގަންނާދިނުމަށް މި ފަސޭހަ ތަރުތީބަށް ގެންގުޅުމުގެ މި ގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން މި ދެބައި ވަކިކޮށްލާނެ. އެ ތަމްރީނުތަކުން އަޅުގަނޑުމެން މި ދެބައިވެސް ޙާޞިލް ކުރެވިދާނެ. އެހެން ނަމަވެސް، ދަރިވަރުންގެ ވިސްނުން މީގެ ގެންގުޅެން ޖެހޭ ތަފާތު އެކުދިންނަށް ބުނެދީގެން ކުރިޔަށްދާނެ. އޭރުން އިރާދަކުރެއްވިޔާމު ވަރަށް ފަސޭހަވާނެ މި ބައިތައް ދަސްކޮށްދޭން. ބެލުމުގެ ހުނަރާއި ކިޔުމުގެ ހުނަރުގަ ޢަރަބީންނާ ޢަރަބި ނޫން މީހުންގެ މެދުގަ ވަރަށް ބޮޑު ތަފާތެއްވޭ. އެންމެ ފުރަތަމަ މީން ޢަރަބީން، ޢަރަބީންނަށް މިކަމުގަ ދެ އިޚްތިޔާރު އޮވޭ. ބެލުމުގެ ހުނަރާ ކިޔުމުގެ ހުނަރު. މި ބައިގަ ޢަރަބީންނަށް އެބަ ދެ އިޚްތިޔާރެއް. އެއީ ބެލުމަށް ފަހު ކިޔުން. ޢަރަބީންނަށް މިއޮންނަނީ އެއްގޮތަކީ ބެލުމަށް ފަހު ކިޔުން، އަނެއްގޮތަކީ ކިޔުމަށް ފަހު ބެލުން. މީ މިބުނާ އެއްޗަކީ އަސްލު ޢަރަބީން، ޢަރަބެއް ވެއްޖިޔާމު، މީ އެމީހުން ޢާއްމުކޮށް މި ވާހަކަ ދައްކަނީ ޢަރަބި ބަހުން ކަމުގަ ވާތީ. އެމީހުން ކީރިތި ޤުރުއާން ބަލާގެން ނުކިޔެވި ކަމުގަ ވިޔަސް އެންމެ ފުރަތަމަ ހިތުދަސް ކުރެވިދާނެ. އެއީ އެމީހުންނަށް ދަސް ކުރެވޭނެ އޭގެ ޒާތުގަ ރަނގަޅަށް، ވާހަކަ ދައްކަނީ ޢަރަބީން ކަމުގަ ވާތީ، ޢަރަބި ބަހުން ކަމުގަ ވާތީ. އަދި ހަމައެގޮތަށް މިސާލަކަށް ބެލުމަށްފަހު ކިޔާގޮތަށް ނުވަތަ ބަލާގެން ދަސްކޮށްފަހު، ބަލާގެން ދަސްކުރުމަށްފަހު ހިތުދަސްކުރާގޮތަށް، ނުބަލާ ކިޔަން ދަސްކުރާގޮތަށް ވެސް ދަސްކުރެވިދާނެ. މި ދެގޮތް އެބަ ޢަރަބީންނަށް. ނަމަވެސް، ޢަރަބި ނޫން މީހުންނަށް މި އިޚްތިޔާރެއް ނެތް. ޢަރަބި ނޫން މީހުން މީގެ ތެރެއިން އިޚްތިޔާރު ކުރާނީ ބެލުމަށްފަހު ކިޔާގޮތް. އޭގެ ބަދަލުގަ ނުބަލާ، ހަމައެކަނި އެންމެ ފުރަތަމަ ބަލާގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުން ދޫކޮށްލާފަ، ބަލާގެން ކިޔަވަން ފަރިތަކުރުން ދޫކޮށްލާފަ ނުބަލާ ދަސްކުރީމަ، އަސްލު ހަގީގަތުގަ ދަރިވަރަށް އެ ދަސްވަނީ ނޭނގުމެއްގެ ތެރޭގަ ހުރެގެން. އަސްލު ޤުރުއާނުގަ އޮތް އެތި ނޭނގި ޤުރުއާން އެ ކިޔަވަނީ. އޭގެ ޒާތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނާނެ މިހާރުވެސް ހަމަ ކީރިތި ޤުރުއާން ހިތުދަސްކޮށްފަ ތިބި ބައެއް ހަމަ ކުޑަކުދިން ވެސް އަދި ބޮޑެތި މީހުން ވެސް ކަލިމަތަކުގެ ހުއްޓަން ނުޖެހޭ ތަންތަނަށް، މެދަށްވެސް އެބަ ހުއްޓާލާ. ކަލިމަތަކު ނިމޭ ތަނަށް ތާ ހުއްޓަން މި ޖެހެނީ. އެހެންނު؟ އެކަމަކު ގޮސް ކަލިމާގެ މެދަށްވެސް އެބަ ހުއްޓާލާ. އެއީ ޤުރުއާނުގަ އޮތީ ކިހިނެއްތޯ ނުބަލާ. މިސާލަކަށް ޤުރުއާނުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބައެއް ފަހަރަށް ޢަރަބި ބަހުގެ ޤަވާއިދުން ދެ ކަލިމައެއް ގޮތުގަ މާނަ ކުރެވޭ ދެ ކަލިމަ ޤުރުއާން ރަސްމު ކުރުމުގެ އެއް ކަލިމައެއް ގޮތުގަ އެބަ އިނދޭ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޤުރުއާނުގެ ރަސްމާ ޚިލާފަކަށް ޢަރަބި ބަހުގެ ޤަވާއިދުން އެއީ ދެ ކަލިމައެކޭ ކިޔާފަ އެދެމެދަކަށް ނުހުއްޓޭނެ. ރަސްމު ކުރުމުގަ ނުވަތަ ލިޔުމުގައި އެއް ކަލިމައެއް ގޮތުން އިނދިއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ ހުއްޓަން ޖެހޭނީ އެ މުޅި ކަލިމާގެ ނިމޭ ތަނަށް. އެހެންވީމަ މީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ރަނގަޅަށް އެނގެންޖެހޭ ބައެއް. ކީރިތި ޤުރުއާން އުނގަންނާދިނުމުގަ ބެލުމުގެ ތަމްރީނާ، ކިޔުމުގެ ތަމްރީނާ މީ ދެ ތަމްރީނެއް. މިކަމުގަ ޢަރަބީންނާ ޢަރަބި ނޫން މީހުން ތަފާތުވެގެންވޭ. ޢަރަބީންނާ ޢަރަބި ނޫން މީހުން ތަފާތުވާ އެންމެ ބޮޑު ސަބަބަކީ ހަމަ ކުރިން އަޅުގަނޑު ދެންނެވިހެން މި ޢަރަބީން ޢަރަބި ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާތީ، އެމީހުން ޢަރަބި ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާ އިރު، ޤުރުއާނުގެ ކަލިމައެއް ނުވަތަ މި ޖުމްލައެއް ނުބައިވުމުގެ ފުރުޞަތު ކުޑަވާނެ. އަކުރުން އުނިވުމުގެ ފުރުޞަތު ކުޑަވާނެ. ނުބަލާ ފުރަތަމަ ދަސްކުރިޔަސް، ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސް ނުކޮށް، ސަބަބަކީ ޢަރަބީން ކަމުގަ ވާތީ. އެކަމު ދިވެހިންނަށް މިވާގޮތަކީ، ދިވެހިން ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސް ނުކޮށް، އެންމެ ފުރަތަމަ ނުބަލާ ކިޔަން ދަސްކޮށްފި ކަމުގަ ވާނަމަ މި ދިމާ މައްސަލައަކީ، އަސްލު ޤުރުއާން އޮތްގޮތް ދިވެހިންނަކަށް ނޭނގެ، ނޭނގި ހުރެ ޤުރުއާން އެ ކިޔެވެނީ. އޭގެ ސަބަބުން ތަޖްވީދުގެ ޤަވާއިދުތަކާ އަދިވެސް ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ މި ރަނގަޅު ކުރަންޖެހޭ ކަންކަން ރަނގަޅު ކުރުމުގަ ހުރަސްތައް ދިމާވޭ، ކުރިމަތިވޭ ހުރަސްތައް. އެހެންވީމަ ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ މި ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގަ ބެލުމުގެ ހުނަރާ، އަދި ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގަ ކިޔުމުގެ ހުނަރާ، މި ދެބައި ތަރައްޤީ ކުރުމުގަ ދިވެހިން، އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިން ނުވަތަ ޢަރަބި ނޫން މީހުން އިޚްތިޔާރު ކުރަން މިޖެހެނީ ބެލުމަށް ފަހު ކިޔާ ގޮތެއް. މާނައަކީ ކަލިމައެއް ދަސްކުރާ ކަމުގަ ވާނަމަ، ކަލިމާގެ ފުރަތަމަ އަކުރަށް ބެލުމަށް ފަހު ކިޔާފަ، ދެވަނަ، މި ފުރަތަމަ އަކުރު ކިޔާފަ، އެ ފުރަތަމަ އަކުރު ކިޔާ ވަގުތުގަ ދެވަނަ އަކުރަށް ބަލާނެ. އަނެއްކާ ދެވަނަ އަކުރު ކިޔާ ވަގުތުގަ ތިންވަނަ އަކުރަށް ބަލާނެ. މިގޮތަށް ތަރުތީބު ތަރުތީބުން ކިޔެވުން ކުރިޔަށް ގެންދަން ޖެހޭނެ އަސްލު. ނަތީޖާގެ ގޮތުން ވަކި ހިސާބަކުން ގާތްގަނޑަކަށް މި ފޮތެއްގެ މިންވަރު ނުވަތަ ބައެއް ކުދިން ވަރަށް އަވަހަށް ވެސް ދަސްކޮށްލާ. ހަމަ ކުރު މިންވަރެއް އެހެން ފަރިތަކޮށް ދަސްކޮށްލެވޭ ދަރިވަރުން އިންނާނީ ލޯ ހިންގާނެ ގޮތް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ދަސްވެފަ ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ. އެހެންވީމާ މި ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުކަން ދޭން ޖެހޭ ކަމެއް، އަރަބީންނާ އަރަބި ނޫން މީހުން މިކަމުގަ ކޮންމެސްވަރެއްގެ ތަފާތެއް ގެންގުޅެން ޖެހޭކަން. ކީރިތި ޤުރުއާން ބަލައިގެން ކިޔަން ދަސްކުރުން. ކީރިތި ޤުރުއާން ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގައި ދަރިވަރުންނަށް އަވަހަށް ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސްވުން ބިނާވެފައި ވަނީ ދަރިވަރު ފިލާވަޅަށް ބަލާ މިންވަރަށް. އާއްމުކޮށް މިހާރުގެ ކުދިންނަކީ ވަރަށް މި ކަމާ ކަން ފަށާފަ އަނެއްހެން ޤުރުއާން ފިލާވަޅު ފަރިތަކުރާ ވަރަށް މަދު ކުއްޖަކު އަނެއްހެން އުޅޭނެ. އެހެންވީމަ، މިކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޮތް ގޮތަކީ ތަމްރީނުތަކެއް ތައާރަފް ކޮށްގެން ތަމްރީނުތައް ފުރިހަމަ ކުރަން ޖެހޭ ގޮތަށް މި ދަރިވަރުންނަށް ކިޔަވައިދިނުން. ހަމައެކަނި ޤުރުއާން ފިލާވަޅު ނަގާދީފާ ފިލާވަޅު ބަލާށޭ ބުންޏަސް މިހާރުގެ ކުދިންނަށް ނުބަލާނެ. އެހެންނޫން. އެހެންވީމަ މިހާރުގެ ކުދިންގެ އެ މައްސަލަ ހައްލު ކުރުމަށްޓަކާ އޮތް މި އުކުޅަކީ، ތަމްރީނުތަކެއް ތައާރަފް ކުރުން. އެއީ، އަކުރުން އަކުރަށް ބަލަން ޖެހޭ، ކަލިމައިން ކަލިމައަށް ބަލަން ޖެހޭ، އާޔަތުން އާޔަތަށް ބަލަން ޖެހޭ، ސޫރަތުން ސޫރަތަށް ނުވަތަ ފިލާވަޅުން ފިލާވަޅަށް ބަލަން ޖެހޭ ތަމްރީނުތަކެއް ތައާރަފް ކުރުން. އޭރުން މި ވާގޮތަކީ، ދަރިވަރަށް އިންނާނީ ވަރަށް ރަނގަޅަށް އަކުރުން އަކުރަށް، ކަލިމައިން ކަލިމައަށް، އާޔަތުން އާޔަތަށް ލޯ ހިންގާނެ ގޮތް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ފަރިތަވެފަ ހުންނާނެ. އޭގެ ބަދަލުގައި މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔުމަކުން ހަގީގަތުގައި އެ ދަސްވަނީ ބަލައިގެން ކިޔުމަކަށް ނޫނޭ. މިހާރު މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔެވީމަ، އޭގެ ޒާތުގަ ދަރިވަރުންނަށް މި ދަސްވަނީކީ ބަލައިގެން ކިޔާކަށްވެސް ނޫން، ނުބަލާ ކިޔާކަށްވެސް ނޫން، މާނައަކީ ހިތުދަސްވުމެއްވެސް ނޫން އޭކީ. ގިނަ ފަހަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ހީވެފަ އޮންނަނީ މީހަކާ އެއްކޮށް އަނެއް މި ދަރިވަރު އަނެއްހެން ކިޔަވާލީމަ، ދެން ތަކުރާރު ކުރަމުން ކުރަމުން ގޮސް ދެން ދޫމައްޗަށް ފަރިތަވީމަ، ދޫމައްޗަށް ތަރުތީބު ކޮށްލެވޭ، ތަރުތީބު ކުރުމެއް ގޮތަށް ފަރިތަވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިހުނެއް ހިތުދަސްވީ ކަމަށް ނުވަތަ ބަލައިގެން ކިޔަން އެނގެނީ ކަމަށް. އަދި ހަމައެގޮތަށް އިންސާނާގެ ޠަބީޢަތުގަ މި އިންނަ ކަމެއް، މި ކުޑަކުދިން ވަރަށް އަވަހަށް ކޮޕީ ކޮށްލާނެ ކަލިމާގެ މި ޝޭޕް. ކަލިމަ އިންނަ މި ޝޭޕް ނުވަތަ ބައްޓަން ވަރަށް ފަސޭހައިން ކުދިން ނަގައިގަންނާނެ. ދެން އެ ކަލިމަ ދައްކާލި ވަގުތުން ކިޔާލީމަ ޕޭރެންޓުންނަށާ މި ބައެއް ޓީޗަރުންވެސް ހިމެނޭ، އާ އެ ދެން ފަރިތަވީ. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެން އެކުދިންނާ މި އަކުރުން އަކުރަށް ސުވާލު ކޮށްލަބަ، ނޭނގޭނެ. މަދު ކުއްޖަކަށް އެނގޭނެ. އެއިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ އަންގާދޭ އުނގަންނާދިނުމުގެ ތަރުތީބަކުން ނޫނޭ އެ ގެންދަނީކީ. އެއީ ދަރިވަރުންނަކަށް ރެކޯޑު ކޮށް ކުރާ އުސޫލުން އެ ކިޔާދެނީ. ކުޑަކުދިން ވަރަށް އަވަހަށް ކޮޕީ ކޮށްލާނެ. އެހެންނޫންތޯ؟ ބޮޑެތި މީހުންވެސް ކޮޕީ ކޮށްލާ. އެހެންވީމަ މި މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، ދަރިވަރުގެ ޒިންމާ، ދަރިވަރު ކުރިއަށްދާ ކަހަލަ ސަބަބުތައް މި ފުރިހަމަ ވުމަށްވުރެ ބޮޑަށް މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔަވާއިރު، އެކަހަލަ ގޮތަކަށް ދާނީ، ދަރިވަރަށް އަސްލު ފަރިތައެއް ނުވާނެ. އެކަމުގެ އެންމެ ބޮޑު އަލާމާތެއް ނިކަން ބަލާ، މި ޚަތިމް ކުރުމަށް މިސާލަކަށް މީހަކާ އެއްކޮށް މި ކިޔަނީ، ކިޔާ ނިންމާފަ އެ އެއް ޚަތިމް ނިންމާލީ މިސާލަކަށް. އަސްލަކީ ޤުރުއާން އުނގެނުމަށްޓަކާ ފުރަތަމަ ޚަތިމް ކުރާއިރު، ދެވަނަ ޚަތިމް ކުރާއިރު، އެހީތެރިޔަކު ބޭނުމެއް ނުވާނެ. ނުކުޅެދޭ މީހަކަށް އަސާގަނޑު ބޭނުންވާހެން. އެހެންނޫންތޯ؟ އެހެންވީމަ މި ފުރަތަމަ ޚަތިމް ކުރަން މި ޖެހެނީ އަސްލު ރަނގަޅަށް. ރަނގަޅަށް އެ ޚަތިމް ކޮށްފަ ތަޖްވީދު ޤަވާއިދުތަކާ އެއްގޮތަށް ރަނގަޅަށް ކިޔަވަން ދަސްކޮށްފަ، ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިވަރުންގެ އުމުރުގެ ބާކީ އޮތް ދުވަސްތައް މި ހޭދަކުރަން ޖެހެނީ އަނެއްކާވެސް ކިޔުމުގެ ކުށްތައް އިސްލާހުކުރާކަށް ނޫން. ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ އޮތީ ކީކޭތޯ ބަލާ، މާނަ ބަލާ، ކިޔާ ދިރާސާކޮށް، ޤުރުއާނާ މެދު ވިސްނާ ފިކުރު ކުރަން އަސްލު ވަގުތު ހޭދަކުރަން ޖެހޭ ވަގުތު އަނެއްކާ ގިނަ ފަހަރު މި ހޭދަކުރަނީ އަބަދުވެސް ކުށް އިސްލާހު ކުރަން، އިސްލާހު ކުރަން. މީކީ ގަބޫލު ކުރެވޭ ގޮތެއް ނޫން އަސްލު ޤުރުއާން އުނގެނުމުގަ. އަޅުގަނޑު ހަމަ އެއްގޮތަކަސް ގަބޫލެއް ނުކުރެވޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މި އުނގަންނާދޭން މި ޖެހެނީ ފުރަތަމަ ޚަތިމަކީ އެއީ ދަރިވަރު ވަރަށް ފުރިހަމަ ކުރާ ޚަތިމެއް ގޮތުގަ، ނުވަތަ ޚަތިމެއް ނުކުރި ކަމުގަ ވިޔަސް، ވަކި މިންވަރަކަށް ޓީޗަރާ އެއްކޮށް ވަކި ތަރުތީބަކުން ކިޔެވީމާ، ޤުރުއާނުގެ ދެން ހުރި ބައި އޭގެ ޒާތުގަ ފަރިތަ ވާނެ އަމިއްލައަށް. ނުޖެހޭނެ ދަރިވަރު ޓީޗަރަކާ އެއްކޮށް ހަމަ ޚަތިމް އެއްކޮށް ނިމެންދެން ކިޔަވާކަށްވެސް. އެކަމް މިހާރު މިވާ ގޮތަކީ، ޓީޗަރާ އެއްކޮށް ޚަތިމް ކުރީ އެއްފަހަރު، އަނެއްކާ އަނެއް ޚަތިމްވެސް ހަމަ ޓީޗަރާ އެއްކޮށް، އަނެއްކާ އަނެއް ޚަތިމްވެސް ހަމަ ޓީޗަރާ އެއްކޮށް. ކޮންމެ ޚަތިމެއް ޓީޗަރާ އެއްކޮށް ނިންމާ ބޮނޑިބަތް ކައްކާފަ ޓީޗަރާ އެއްކޮށް އެންމެން ބޮނޑިބަތް ކާ ހުސްކޮށްލާފަ އަނެއްކާ އަނެއް ޚަތިމް ފަށަން. ދާއިމު މި ދުވަހަކުވެސް ދަރިވަރު ފަރިތަވާ ތަނެއް ނާދޭ. ދަރިވަރަށް އެހީތެރިޔަކު ބޭނުންވޭ. އެހެންމަ މީކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޤަބޫލު ކުރަން ފަސޭހަ ކަންކަމެއް ނޫން. މީ މިކަން އޮތްގޮތެއް ނޫން މީކީ. އެއްވެސް އިރެއްގަ މިކަން އޮތީކީ މިހެނެއް ނޫން. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ކުރަންވީ، ދަރިވަރު އެންމެ ފުރަތަމަ ޚަތިމް ކުރުމަށްޓަކާ ފަށާ ފެށުމަކީ އެއީ ދަރިވަރު އުނގެނޭ މަރުޙަލާގެ ގޮތުގަ ބަލަންވީ. މިހާރު އުނގެނޭ އުނގެނުމަކާ ދަސްކޮށް ނިމުމަށްފަހު ކުރާ މި އަޅުކަމެއް ގޮތުގަ ޚަތިމް ކުރުމާ އެއްފަދަ ކޮށްގެން ނުވާނެ. މީ އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭ މައްސަލައެއް. ގިނަ ޕޭރެންޓުން ވެސް ގަބޫލު ކުރަނީ ފުރަތަމަ ހަމަ ދަރިވަރު އެ ކުރާ ޚަތިމަކީ ދެން ހަމަ އަޅުކަމެއް ގޮތުގަ މި ދެން ޚަތިމް ކުރާ ގޮތަށް ކުރާ ޚަތިމެއް ގޮތުގަ މި ބަލަނީ، ގިނަ ފަހަރު މާނަ ކުރަނީ. އަނެއްކާ މީގެ ހެއްވާ ތަންކޮޅަކީ އެހެން ޚަތިމް ކޮށްލީމަ ދެން މަންމަ ބައްޕަ ނުބަލާނެ ދެން ދަރިވަރު މުޞްޙަފަށް ބަލާތޯވެސް. ކިޔާތޯވެސް ބަލާ ނުލާނެ. އެންމެ ޚަތިމެއް ކުރާކަށް ނޫންތާ މި އޮންނަނީކީ. އެހެންވީމަ މުޅިން ވެސް މި އޮންނަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވިސްނުން އެކޮޅުކޮޅުން ޖެހިފަ މިކަމުގަ. ބަދަލު ކުރަން ޖެހޭ މި ވިސްނުން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިވަރުންނަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ދެވެނީ ވަރަށް ނުބައި ތަރުބިއްޔަތެއް. ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގައި އެކުލެވޭ ރުކުންތައް. ނުބަލާ ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގައި ވެސް ހަމަ ރުކުންތަކެއްވޭ. ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގައި ވެސް އެކުލެވޭ ރުކުންތަކެއްވޭ. މިއިން އެއްވެސް ރުކުނަކީ ދޫކޮށްލެވޭނެ ބައިތަކެއް ނޫން. ކީރިތި ޤުރުއާން ބަލާގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގަ އެކުލެވޭ ރުކުންތައް. އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް މިއިންނަނީ ބެލުން. ބަލާގެން ކިޔަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ އެންމެ އިސްވާނީ މިތަނުން ކޮން ރުކުނެއް؟ ބެލުން. އެހެން ނޫންތަ؟ އެމަ ބެލުން މީ ވަކި ތަރުތީބަކުން ފިލާވަޅަށް ބަލަން ނުވަތަ ލޯ ހިންގަން ދަސްކޮށް އާދަކުރުމެއް. އަޑުއެހުން މީ ވަކި ޚާއްޞަ ކަންކަމަށް މި ސަމާލުކަން ދެވޭ ގޮތަށް އަޑުއެހުމެއް. ކިޔުން މީ ތަޖްވީދުގެ ހަމަތަކާ އެއްގޮތަށް ކިޔުމެއް. ކިޔުމުގެ ތަމްރީނަކީ ބެލުމުގެ ތަމްރީނުގެ ރުކުނެއް ކަމުން ވަކީން ކިޔުމުގެ ތަމްރީނު ހަދާކަށް ނުޖެހޭނެ. އެމަ ބަލާގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރާ އިރު ރަނގަޅު ޓީޗަރަކާއެކު ކިޔަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ އަނެއްކާ ކިޔުމުގެ ތަމްރީނު ހަދާކަށް ނުޖެހޭނެ. ސަބަބަކީ ބަލާގެން ކިޔެވުމަށްޓަކާ ލޯ ހިންގާނެ ގޮތް ދަސްކުރާއިރު މުޅިން ވެސް އަންނާނެ ކިޔުމުގެ ވެސް ތަމްރީނުތައް، ކިޔުމުގަ ބޭނުން ކުރާ ބައެއް ތަމްރީނުތައް، ކިޔުމުގަ ބޭނުން ކުރާ ހުރިހާ ތަމްރީނު ގޮތަށް އަޅުގަނޑު ހަނދާންވާގޮތުން އަންނާނެ، މި ފިލާވަޅުގެ ފަހަތުން އަންނާނެ. އެމަ ކިޔުމުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ އާއްމުކޮށް މި ބޭނުން ކުރެވޭ ހުރިހާ ތަމްރީނެއް ބެލުމުގެ ތަމްރީނުތަކުގެ ތެރޭގަ ނުވަތަ ބެލުމުގެ ހުނަރު ތަރައްޤީ ކުރާ ތަމްރީނުތަކުގެ ތެރޭ އަންނާނެ. އެމަ އަޅުގަނޑުމެން މީގަ ވަރަށް ބޮޑަށް މި ސަމާލުކަން ދޭން ޖެހޭނެ ތަރުތީބުން މި ހުރިހާ ކަމެއް ގެންދަން. އޭރު މިސާލަކަށް އެކުވެރިންނެއް އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާކަށް ނުޖެހޭނެ ކުއްޖަކަށް މިސާލަކަށް ބަލާގެން ކިޔަވަން ނޭނގުނޭ މީނައަށް އަނެއްކާ ކޮން މައްސަލައެއްބާ މި ދިމާވީ؟ ކޮން ފިލާވަޅުބާ ތިމަންނަ ކިޔާ ނުދެވެނީ؟ ދެން ޝައްކުމަތީގަ ޓީޗަރުން އާއްމުކޮށް ތިބެން މި ޖެހެނީ. ނުވަތަ ޕޭރެންޓުން ވެސް ނުވަތަ ދަރިވަރުން ވެސް ތިބެން ޖެހެނީ ޝައްކުމަތީގަ. އޭގެ ބަދަލުގަ ހިނގާށޭ އަޅުގަނޑުމެން ވަކި ތަރުތީބަކުން ކިޔަވާދޭން. އޭރުން އެއްވެސް އެއްޗެއް ކިޔަވާ ނުދީ ފާއިތު ނުވާކަން ޔަގީންކަން އޮންނާނެ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ޖެހެނީ ދަރިވަރު ކިބާގެ އެވަގުތު ހުރި މައްސަލަ އެވަގުތުން ހޯދަން ޖެހޭނެ. މާނަޔަކީ މައްސަލައަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކަމެއް ހަނދާނުން މި ހަނދާން ނައްތާލެވިގެން ދިމާވި މައްސަލަ ނޫންކަން ޔަގީންކަން އޮންނާނެ ނޫންތޯއޭ މި ވަކި ތަރުތީބަކުން ކިޔަވާދޭ ކަމުގަ ވާނަމަ. އެހެންނަމަވެސް ވަކި ތަރުތީބެއް ނެތި ކިޔަވާދޭ ކަމުގަ ވާނަމަ އަބަދުވެސް އިންނާނީ ޝައްކުމަތީގަ ކިޔަވާ ދެވެނީ ރަނގަޅަށްތޯ ނޫންތޯ ޝައްކުމަތީގަ މުދައްރިސް ހުންނަން ޖެހޭނެ، ޓީޗަރު ހުންނަން ޖެހޭނެ. އަދި ޕޭރެންޓުންނަށްވެސް ޕޭރެންޓުންގެ ޒިންމާ އަސްލު މީގަ އަދާކުރަން ޖެހޭ ތަރުތީބު ހޯދާގަންނަން އުނދަގޫވޭ އެބަ ވަކި ތަރުތީބެއް މީގަ ނުގެންގުޅޭތީ. ދެން އަޅުގަނޑަށް އެނގޭ ހަމަ ކިތަންމެ ރަނގަޅު ތަމްރީނެއް ނުވަތަ ތަރުތީބެއް ގެންގުޅުނަސް ހަމަ ބައެއް ޕޭރެންޓުން ހަމަ އެ ތަމްރީނުތައް ބޭނުން ނުކުރާކަން. އެމަ ބަލާގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގަ އެކުލެވޭ ރުކުންތަކަކީ ބެލުން. އެމަ އެންމެ ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑުމެން ދަރިވަރުންނަށް ބަލާގެން ކިޔަވަން ދަސްކޮށްދޭއިރު، އެންމެ ފުރަތަމަ ދަސްކޮށްދޭން މިޖެހެނީ މީހަކާއެއްކޮށް ކިޔާކަށް ނޫން. މީހަކާއެއްކޮށް ކިޔަން ފުރަތަމަ ދަސްކޮށްދިނޭ މި ވާގޮތަކީ، އަޑުއެހުމާ ކިޔުމާ މި ދެބައި އެކަނި ދަރިވަރުން ގިނަ ފަހަރު މި ބޭނުން ކުރަނީ. މި ތިން ރުކުނުގެ ތެރެއިން މި އެންމެ ފުރަތަމަ ރުކުން ދޫކޮށްލާ. ދަރިވަރު މުޅިން ވެސް ބަރޯސާ ވަނީ މުދައްރިސަށް. އެމަ ބެލުން މީ އަސްލު ހަގީގަތުގަ ދަރިވަރުގެ އިޚްތިޔާރުން، ދަރިވަރުގެ މަސައްކަތުން ދަރިވަރު ކުރަންޖެހޭ ކަމެއް. ދެން ޕޭރެންޓުން ސުވާލުކޮށްފާނުތަ، މި ބައެއް އެކުވެރިން ޓީޗަރުން ސުވާލުކޮށްފާނު ދަރިވަރުން ހަމަ ނުބަލޭ. އެމަ ނުބަލާތީ ދެން އެކަން ހައްލު ކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން މި ލާޒިމް ކުރަނީ ތަމްރީނުތަކެއް. ދެން ނޯންނާނެތާ ނުބަލާ ވާކަށެއް. އެހެންނޫންތޯ؟ އެ ތަމްރީނުތައް ބޭނުން ކުރީމަ، އޭރުން އިރާދަކުރެއްވިޔާމު ދަރިވަރުން ކުރިއަށް ދާނެ. އަޅުގަނޑުމެން ދެން ބޭނުން ކުރަން ޖެހޭނެ އެ ތަމްރީނުތައް މި މަޖުބޫރުން ނަމަވެސް، އެ ތަމްރީނުތައް ފުރިހަމަ ކުރަން ޖެހޭ ކަހަލަ އުކުޅުތަކެއް އަޅުގަނޑުމެން ތައާރަފް ކުރަން ޖެހޭނެ ކްލާސް ތެރޭގެ މާހައުލުގަ. އެހެންވީމަ މި އަޅުގަނޑަށް އެނގޭ މި ތަމްރީނުތައް ބޭނުން ކުރާއިރަށް ހަމަ ބެލެނިވެރިންގެ އެއްބާރުލުން ވަރަށް ބޮޑަށް ބޭނުންވާނެ. ހަގީގަތުގަ އާއްމުކޮށް މި ކިޔަވާދޭ ތަންތަނުން ކިތަންމެ ރަނގަޅަށް ތަމްރީނެއް ތައާރަފް ކުރިޔަސް، ކިތަންމެ ރަނގަޅު ގޮތްތަކެއް ބޭނުން ކުރިޔަސް، ގެޔަށް ގޮއްސަ ބެލެނިވެރިޔާ މި ހަދާ އެއްޗަކީ ދަރިވަރު މި ފޮނުވަނީ އެހެން މީހެއް ކައިރިއަށް ކިޔަވަން. ގޮއްސަ މީހަކާއެއްކޮށް ކިޔަ މީނަ އަޑުއެހުމާ ކިޔުމާ މި ދެބައި އެކަނި މި ބޭނުން ކުރެވެނީ. ބެލުން މީނަނީ އޭގެ ޒާތުގަ ބޭނުން ނުކުރެވޭ ބައެއްގެ ގޮތުގަ. އެ ހުނަރު ތަރައްޤީ ނުކުރެވޭ ގޮތަށް މީނަނީ. ލިމިޓް ވެފަ މީނަނީ. ދެން ދަރިވަރު ކުރިއަށް ނުދާނެ އަސްލު ހަގީގަތުގަ ދާން ޖެހޭ ވަރަކަށް. ދެން ޕޭރެންޓުން ކިތައް ވަރަކަށް ޝަކުވާ ކުރިޔަސް އަޅުގަނޑުމެން ކިހިނެއްތޯ އެކަން ހައްލު ކުރާނީ؟ މި ދެވޭ އިރުޝާދާ އެއްގޮތަށް އަމަލުކޮށްގެން ތާ ކުރިޔަށް ވެސް ދާނީ. އެހެންވީމަ، ގޭގަ ލިބޭ ވަގުތު އަސްލު ޚާއްޞަ ކުރަންވީ މި ބެލުމުގެ ތަމްރީނު، މި ރަނގަޅު، މި ބެލުމުގެ ހުނަރު ތަރައްޤީ ކުރުމަށްޓަކާ މި ބެލުމުގެ ތަމްރީނުތަކާ އެކު ވަގުތު ހޭދަކުރުން އަޅުގަނޑުމެން ގޭގަ މި ލިބޭ ވަގުތު ޚާއްޞަ ކުރަންވީ. އޭގެ ބަދަލުގަ އަނެއްކާވެސް މީހެއް ކައިރިއަށް ގޮސް އަޑުއެހުމާ ކިޔުމާ މިކަންކަން ގެނާމަ މި ކިޔަވާދޭން އަސްލު ހަގީގަތުގަ ވަރަށް އުނދަގޫވާ ސަބަބަކަށް އެކަންކަން ވެގެންދޭ. ބެލުން، ފިލާވަޅަށް ބެލުމަކީ ކީރިތި ޤުރުއާން ބަލާގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގަ ޢަރަބި ނޫން މީހުންނަށް އެންމެ މުހިއްމު ރުކުނެއް. ބަލާގެން ކިޔަވަން ދަސްކޮށްދިނުމުގަ އިސްކަން ދެވޭ ތަރުތީބު. ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އިސްކަން މިދެނީ ފިލާވަޅު ދެއްކުން. މިއީ ބަލާގެން ދަސްކޮށްދޭ ފިލާވަޅު ދަރިވަރުންނަށް ދެއްކުމެއް. ދެވަނަ ކަމަކަށް މި އިންނަނީ ބަލަންވީ ތަރުތީބު ނުވަތަ ލޯ ހިންގަންވީ ތަރުތީބު ބުނެދިނުން. މިއީ ކަނާތުން ވާތަށް ދަރިވަރުންގެ ލޯ ހިންގަންވީ ތަރުތީބު ބުނެދިނުމެއް. ބަލާގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގެ ތަމްރީނުތައް ބެހެނީ ދެބައިކަށް އެބަ އަންނާނެ ފަހުން. އެހެމަ މިތާނގަ އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލަމާ ފިލާވަޅު ދެއްކުން. އާއްމުކޮށް މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، މީހެއްގެ އަޑުދަށުން ކިޔަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، ނުވަތަ ޚަތިމެއް ކޮށްލުމަށްޓަކާ އަވަހަށް ކިޔަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، ފުރިހަމަ މިކުރެވެނީ ހަމައެކަނި ފިލާވަޅު ދެއްކުމުގެ ބައި. މި ބަލަންވީ ތަރުތީބާ ނުވަތަ ލޯ ހިންގަންވީ ތަރުތީބު ބުނެދީ އެ ތަރައްޤީ ވާކަހަލަ ތަމްރީނެއް ބޭނުމެއް ނުކުރޭ. ހަމަ އަޑުދަށުން ކިޔާލަނީ، ކިޔާލަނީ، ކިޔާލަނީ. ކިޔާލީމަ ދެން މި ދިމާ މައްސަލައަކީ އަކުރުން އަކުރަށް ހިންގަން ޖެހޭ ލޯ ދަރިވަރުން މި ހިންގަނީ އާޔަތުން އާޔަތަށް. ދެން ދަރިވަރުން މި އިންނަނީ އެއްކަލަ ފޮޓޯގަނޑެއްހެން އާޔަތް ކޮޕީ ކުރެވިފަ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ހީވަނީ އެއީ ނުބަލާ ދަސްވުމެއް، އެއީ ބަލައިގެން ކިޔަން ރަނގަޅަށް ދަސްވުމެއް. މި ދެގޮތަށް މާނަ ކުރެވިފަ މި އިންނަނީ. އެކުދިންނަށް ރަނގަޅަށް ދަސް ނުވާކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އެނގެނީ އަކުރުން އަކުރަށް، މާނައަކީ އަޅުގަނޑުމެން އަދި އަންނާނެ މި ފިލާވަޅުގެ ފަހަތުގަ ޙަރުފުން ބަޢުދަ ޙަރުފިން. ކުރީގަވެސް އަޅުގަނޑު ހިއްސާ ކުރި ކަހަލަ ތަމްރީނަކުން ނިކަން ސުވާލު ކޮށްލަބަ. އެނގޭނެ މަކަރު ހަދާ ކުދިން. އެނގޭނެ ނުބައިކޮށް ދަސްކޮށްފަ ހުރެއްޖިއްޔާ. އަޅުގަނޑު މިހެން ބުނީތީވެސް ތިބޭފުޅުން ހަމަ މި ޗެކް ކޮށްލަވާ، ހަމަ ކުދިންގެ ކިޔެވުން ރަނގަޅަކަށް ނޫން ދަސްކޮށްފަ ގިނަ ކުދިން ހުންނާނީ. އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބަލާފަ ސީދާ މިހެން މި ބުނަނީ. އެހެންވީމަ މީ އަޅުގަނޑުގެ ތަޖުރިބާގަ ވަރަށް ގިނަ ތަންތާނގަ އަސްލު ދަރިވަރުންގެ ފެންވަރު ވަޒަން ކުރަން ބޭނުން ކުރި ގޮތެއް. އަޅުގަނޑަށް އެނގި ހަމަ ވަރަށް ގިނަ މި ފަރާތަކުން އަނެއްހެން ނުރުހުން ވެސް އަމާޒުވެދާނެ އަޅުގަނޑަށް މިހެން ބުނާތީ. އެހެންނަމަވެސް ކަން އޮތްގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެން ވާހަކަ ދައްކާނީ. ހަމަ އެގޮތަށް ނިކަން ބަލާ، މީހެއްގެ އަޑުދަށުން މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ދަރިވަރުން ކިޔަވާ ޚަތިމް ކުރި. ދެން އަދި ދަރިވަރުން މުބާރާތަކަށް އަރާ މި ވަނަ ހޮވި. އަޅުގަނޑުމެން ހަގީގަތުގަ ނިކަން ވިސްނަވާ، އެ ވަނަ ލިބުނީމަ އަޅުގަނޑުމެން އުފާވާ އިރު، ހަގީގަތުގަ ވިސްނާލާ އެ ދަރިވަރަށް ދަސްކޮށްދީފަ ހުރީ ރަނގަޅަށްތޯ، ކާމިޔާބު ލިބުނީމަ އަޅުގަނޑުމެން އުފާވާ ގޮތަށްތޯ ކިޔަވާފަ ހުރީ. އެވަރުވެސް ނުވިސްނާ. ނުވިސްނާ އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެދެން އެ ލިބޭ ވަނަޔަށް ބަލައިގެން ދަރިވަރު މޮޅުކަމަށް ނިންމައިގެން ދަރިވަރަށްވެސް ދަރިވަރު އޮޅޭ މިންވަރަށް އަނެއް ތާރީފް ކޮށްލާ މި ގެންގުޅެނީ. އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަކުރެވޭ އެކުވެރިންނޭ، މުބާރާތަކުން ވަނަ ލިބުމަށް ފަހު ޖެހިގެން އަންނަ ހަފްތާ ގުރުއާން ކުލާހަށް އަންނައިރު ދަރިވަރުން ދެން ވަރަށް ކިޔެވުމަކާ ނޫޅޭނެ. ވަނަ ލިބުނީމަ ދަރިވަރުން ދެން ތިބެނީ ވަރަށް ބޮޑަށް އެ ދަރިވަރުންގެ ކިޔެވުން މަތިން ހަނދާން ނެތިފަ. އަދި ބެލެނިވެރިން ހަނދާން ނައްތާލާ ދަރިވަރުންނަށް ފޯސް ކުރަންޖެހޭ ވަރު. މި ކިޔެވުމަށް އުނގެނުމަށް ކުރަންޖެހޭ މަސައްކަތް ކުރުމުގަ ބެލެނިވެރިން ވެސް އެމީހުންގެ އަސްލު މި ނަސޭހަތްތެރިވުމުގެ ބަޔާ ބާރު އެޅުމުގެ ބަޔާ ދޫކޮށްލާ އެއްކޮށް. އެހެން މި އަޅުގަނޑުމެން ޤަބޫލު ކުރަން ޖެހޭ، އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ މިކަންކަން އިސްލާހު ކުރަން ޖެހޭކަން. އިސްލާހު ކުރަން ޖެހޭކަން ޤަބޫލު ނުކޮށް މިކަންކަން ހައްލެއް ނުވާނެ. ބަލަންވީ ތަރުތީބު ނުވަތަ ލޯ ހިންގަންވީ ތަރުތީބު ބުނެދިނުމުގައި ޢިލްމީ ގޮތުންނާ ޢަމަލީ ގޮތުން ބޭނުން ކުރެވޭ ޚާއްޞަ ތަމްރީނުތައް. މި ތަމްރީނުތައް އަޅުގަނޑު އިންނާނެ ކުރީގަވެސް ހަމަ ހިއްސާކޮށްފަ. އެހެންނަމަވެސް ބަލައިގެން ކިޔެވުން ތަރައްޤީ ކުރުމަށް ޚާއްޞަކޮށްގެން އަޅުގަނޑު މި ތަމްރީނުތައް ނުގެންނާތީ މި ފިލާވަޅުގަ މި ބައިތައް މި ހިއްސާކޮށްލަނީ. ތައުޟީޙް. ބަލައިގެން ކިޔެވުން ތަރައްޤީ ކުރުމުގަ ނުވަތަ ބެލުމުގެ ހުނަރު ތަރައްޤީ ކުރުމުގަ މި ތަމްރީނުގެ ބޭނުމަކީ އަކުރުން އަކުރަށް ކިޔާ ކިޔުމުގެ ތަފްޞީލް ލިޔުމަށް ބަލައިގެން ދަސްކުރުން. އޭރުން ހަމަ އަކުރުން އަކުރަށް ދަރިވަރަށް ދާނެ ދަސްވަމުން. ހަމަ އެގޮތަށް ޙަރުފުން ބަޢުދަ ޙަރުފިން. މި ބަލައިގެން މި ބެލުމުގެ ތަމްރީނު ތަރައްޤީ ކުރުމުގަ ނުވަތަ ބަލަންވީ ތަރުތީބު، ލޯ ހިންގަންވީ ތަރުތީބު ބުނެދިނުމުގަ މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން އަކުރުން އަކުރަށް ލޯ ހިންގަން ދަސްވެގެން ދާނެ. ކަނާތުން ވާތަށް. ތިންވަނަ ބައިގެ މިނެ ކަލިމަތުން ބަޢުދަ ކަލިމަތިން. މިތާނގަވެސް ހަމަ މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން ކަލިމައިން ކަލިމައަށް ލޯ ހިންގަން ދަސްވާނެ. އާޔަތުން ބަޢުދަ އާޔަތިން، މި ތަމްރީނުގެ ބޭނުން އާޔަތުން އާޔަތަށް ލޯ ހިންގަން ދަސްކުރުން. ސޫރަތުން ބަޢުދަ ސޫރަތިން، ތަމްރީނުގެ ބޭނުން ސޫރަތުން ސޫރަތަށް ނުވަތަ ފިލާވަޅުން ފިލާވަޅަށް ލޯ ހިންގަން ދަސްވުން. އާންމުކޮށް މި ރަތްކުލައިން އަޅުގަނޑުމެން މި ފެންނަ މި ދެބައި އަޅުގަނޑުމެން، މި ދެބައި އެކަނި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޙާޞިލް ކުރެވޭނީ މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔަވައިގެން ނުވަތަ މީހެއްގެ އަޑުދަށުން ކިޔަވައިގެން. މަތީގަ މިނަ އެންމެ މުހިންމު ބައިތައް ދަހެއް ނުކުރެވޭނެ މި ތަމްރީނުތައް ބޭނުން ނުކޮށް. ޚާއްޞަ ތަމްރީނު، ޚާއްޞަ ގޮތަކަށް މި ތަމްރީނުތައް ބޭނުން ނުކޮށް ދަސް ނުކުރެވޭނެ. ސަބަބަކީ ދަރިވަރުން އާންމުކޮށް މީހަކާ އެއްކޮށް ކިޔެވީމަ އާޔަތުން އާޔަތަށް އިންނާނެ ދަސްވެފަ، ރެކޯޑު ކުރެވިފަހެން ހީވާނެ. ދެން ހަމަ ދަރިވަރުން ކިޔާލާނެ އެއްވާނަކަށް. ދަރިވަރަކަށް އަސްލު ދަރިވަރަކަށް ކިޔޭ އެއްޗެއް ނޭނގެ ހަގީގަތުގަ. އެކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގޭނެ ރަނގަޅު ގޮތުގަ ސުވާލު ކޮށްލީމަ. މި ބައިތަކުން ސުވާލު ކޮށްލީމަ އެނގޭނެ ދަރިވަރަށް ނޭނގޭކަން. އެހެންވީމަ ހުރިހާ އެކުވެރިންވެސް ހަމަ މި އަޖުމަ ބަލާލުމަށްޓަކާ ކުދިންނާ ސުވާލު ކޮށްލާ، ހަމަ މޮޅުހެން ބުނާކަހަލަ ކުދިންނާ ސުވާލު ކޮށްލާ ދަރިވަރުންނަށް އެނގޭތޯ. މަދު ކުއްޖަކަށް އެނގޭނެ. ގިނަ ކުދިން ހަމަ އަޅުގަނޑުގެ ތަޖުރިބާގަ ހަމަ ދިމާވި ގިނަ ކުދިންނަށް ހަމަ ވަރަށް އުނދަގޫކޮށް ދަނީ އެއީ، އަސްލު އެންމެ ފުރަތަމަ ވެސް ދަރިވަރުން ކިރިޔަ ކިރިޔާ ކިޔާގަންނަން އެނގޭއިރަށް ޚަތިމް ކުރުމާ ދިމާލަށް ދުއްވައިގަންނާތީ. އެހެން މީ އަޅުގަނޑުމެން މި ކީރިތި ޤުރުއާން އުނގެނުމުގެ އިޚްލާޞްތެރިވާން ބޭނުންވާ ކަމުގަވާނަމަ ވިސްނަން ޖެހޭ ކަމެއް، ސަމާލުވާން ޖެހޭ ކަމެއް. އުނގަންނައިދޭން އަޅުގަނޑުމެން މި ޖެހެނީ އެންމެ ފުރިހަމަ އެންމެ ރަނގަޅަށް. އަދި ހަމައެގޮތަށް މިސާލަކަށް މީހަކާ އެއްކޮށް އާޔަތުން އާޔަތަށް ކިޔަވަން ދަސްކޮށްގެން އަވަހަށް ޚަތިމްކޮށްފަ ތިބޭ ކުދިން ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތައް ދަސްކުރާ ހިސާބުން މަޅިއަރާ އެބަ. އެއީ ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދު މި ފެދެނީ އަކުރުން އަކުރަށް އޭގެ ޒާތުގަ. އެހެންމަ އަކުރުން އަކުރަށް ކަލިމައިން ކަލިމައަށް މި ބައިތައް ރަނގަޅަށް ނޭނގި ހުރިއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ ފަހުން މަޅިއަރާ. އެހެން ބައެއްފަހަރު އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ މި ވިސްނިފަ އޮންނަ ގޮތެއް މި ޚަތިމް ކުރުމަށް، އަވަހަށް ޚަތިމެއް ކުރަންވީ، ޚަތިމް ކުރުމަށް ފަހުއޭ ތަޖްވީދު ކިޔަންވީ. އެކަމް އިދިކޮޅަށް މެން އަސްލު ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތަކާ އެއްގޮތަށް ފުރަތަމަ ޚަތިމް ކުރަން މި ޖެހެނީ. ކޮށްފަ ދެން އަމިއްލައަށް ޚަތިމް ކުރަން މި ޖެހެނީ. އެކަމް އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ މި ވިސްނުމުން މުޅިން ބަދަލުވެފަ. އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭ މި ދެކެވެނީ ފުރަތަމަ ޚަތިމެއް ކުރަންވީ އަވަހަށް. ޚަތިމް ކޮށްފަ ދެނޭ ތަޖްވީދު ޤަވާޢިދުތަކާ އެއްގޮތަށް ކިޔަންވީ. އޭރުން ދަރިވަރުގެ ކިޔެވުން ހުންނަނީ ގާވެފައެއްނު ވަކި ގޮތަކަށް. އެ ބަދަލެއް ނުކުރެވޭނެތާ ދެން އެހާ ފަސޭހައަކު. އެހެންނޫންތޯ؟ އެހެންވީމާ މި އަޅުގަނޑުމެން މި ތަރުތީބު ބޭނުންކުރީމަ އިރާދަކުރެއްވިޔާމު، ބަލައިގެން ކިޔަވަ މި ތަމްރީނު ބޭނުންކުރީމަ، ދަރިވަރުގެ ލޯ ހިންގަން ޖެހޭ ތަރުތީބު ދަސްވެގެން ދާނެ. އެހެންވީމަ އެންމެ ފުރަތަމަ ދަރިވަރުގެ ލޯ މި ހިންގަން މި ޖެހެނީ އަކުރުން އަކުރަށް، ކަލިމައިން ކަލިމަޔަށް، އެއަށްފަހު އާޔަތުން އާޔަތަށް، ދެން ސޫރަތުން ސޫރަތަށް ނުވަތަ ފިލާވަޅުން ފިލާވަޅަށް. ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސްވުމުން އިތުރަށް ފަރިތަކުރުމަށް ބޭނުންކުރެވޭ އާންމު ތަމްރީނުތައް އެއީ މުޢައްލިމް، ކައިފިޔަތުލް ބަޔާން، މުޤާބަލާ، އިޤްތިދާ. މީ އާއްމުކޮށް ބޭނުންކުރާ ތަމްރީނުތައް. ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ އިތުރަށް ފަރިތަވުމުގަ އަނެއްކާ އިތުރަށް ރަނގަޅުކުރަންޖެހޭ ކަންކަން ރަނގަޅުކޮށް، ޤުރުއާނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ފަރިތަވުމަށްޓަކާ ވަރަށް ޚާއްޞަ ތަމްރީނުތަކެއް މި ތަމްރީނުތަކަކީ. ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސްކޮށްދިނުމަށް ކުރެވޭ މަސައްކަތް ކާމިޔާބު ނުވާ ސަބަބުތައް. މީ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުކަން ދޭންޖެހޭ ކަމެއް. އަޅުގަނޑަށް ވެސް އެނގޭ ހަމަ މި ބެލެނިވެރިއެއްގެ ހައިސިއްޔަތުން އަޅުގަނޑު ވެސް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް އަޅުގަނޑުގެ ހިތް އެދޭނެ ހަމަ އަޅުގަނޑުގެ ދަރިފުޅު އަވަހަށް ޚަތިމެއް ކުރަން ނުވަތަ ކީރިތި ޤުރުއާން ބަލައިގެން ކިޔުމުގެ ވަރަށް ފަރިތަ ކުއްޖަކަށް ވާން. އެ ކޮންމެ ބެލެނިވެރިއެއްގެ ވެސް އޮންނަ އެދުމެއް އެއީ. އެހެންނަމަވެސް އެކުވެރިންނޭ، މީގަ ވިސްނަންވީ ތަންކޮޅަކީ އަޅުގަނޑުމެން ކިތަންމެ ހިތް އެދުނަސް، އަޅުގަނޑުމެން ކިތަންމެ ބޭނުން ވިޔަސް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިން ބޮޑެތިވުމަށް ފަހު، ތިމަންނަޔަށް މަންމަ ނުވަތަ ބައްޕަ ނުވަތަ މުދައްރިސް ކިޔަވާދީފަ ހުރީ ނުބައިކޮށޭ ބުނުވަން، ބުނާ އަޑުއަހަން އަޅުގަނޑުމެންގެ އެކަކުވެސް ބޭނުމެއް ނުވާނެ. ކޮންމެސް ދުވަހެއް އަންނާނެ އެކުދިންނަށް ރަނގަޅު ގޮތް ވިސްނޭނެ ދުވަހެއް އަންނާނެ. އެ ދުވަހެއްގަ އާއްމުކޮށް އެކުދިން ނުބުނާނެ ގިނަފަހަރު މި މަންމަ ގޯހެކޭ، މި ބައްޕަ ގޯހެކޭ. ގިނަފަހަރު ބުނާނީ ކިޔަވާދިން މުދައްރިސް ކިޔަވާދިނީ ގޯސްކޮށޭ. އެ އާއްމުކޮށް ޓީޗަރުން ނަގަންޖެހޭ ޒިންމާއެއް، ޒިންމާއެކޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ނޯންނާނެ މިސާލަކަށް ވަކި ޕޭރެންޓަކު ރުޅިއައޭ ކިޔާފަ އެ އޮންނަ ގޮތް ބަދަލު ކުރެވޭކަށެއް. އެހެން ނޫންތޯ؟ މި ކޮންމެ ބޭފުޅަކުވެސް ވިސްނާލީމަ އެނގޭނެ މި ތަމްރީނުތަކުގެ ތަރުތީބަށް ބަލާލީމަ. އެއީކަން ޤުރުއާން ބިނާވެފަ އޮތް ތަރުތީބަކީ. އެ ތަރުތީބުކަން އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުން ކުރަންވީ ޤުރުއާން އުނގެނުމުގަ. އެހެންމަ އެންމެ ފުރަތަމަ މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އަސްލު މި ތަމްރީނުތަކުން ޙާޞިލް ކުރަން ޖެހޭ މިންވަރު ޙާޞިލް ކުރަން މި ހުރަސް އަޅާ ނުވަތަ މި ކީކަމަނާނީ އުނދަގޫ ކުރާ ބައެއް ކަހަލަ ސަބަބުތައް އެބަހުރި. އޭގެ ތެރޭގަ މި އަވަސް އަރުވާލުން. އަވަސް އަރުވާލުމުގަ މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ މި ދިމާވާ ކަމަކީ، މިސާލަކަށް ސުކޫލްތަކުގަ މުބާރާތްތަކުގެ ވަކި މުޤައްރަރު މިނަށް ކަނޑައަޅާ ގްރޭޑް އެކެއްގެ ކުދިންނަށް މިސާލަކަށް އެއް ފޮތް ނުވަތަ ދެ ފޮތް މީނީ. ދެން މި ވާގޮތަކީ އެއްކަލަ ތަރުތީބުން ކިޔަވަމުން ދިޔަ ކުއްޖާ ކުއްލިއަކަށް ޖަމްޕު ޖަހާފަ އެ ދެ ފޮތް ދަސްކުރަން ވެއްޖެ. ޤުރުއާން ކްލާހަށް ވެއްޖެ އަނެއްކާ ޤުރުއާން ކްލާހުގެ ތަރުތީބު ދޫކޮށްލަން، ޕޭރެންޓުންގެ އެދުމަށް މުބާރާތަށް ފަރިތަކޮށްދޭން. އެހެންވީމަ މީގެ ވަރަށް އުނދަގޫ ވާނެ. އެހެން ނޫންތޯ؟ މި ތަރުތީބުން ކުރިއަށް ދާ މި އެއްވެސް ކަހަލަ މި އުސޫލުތަކަކީ، މުޤައްރަރުތަކަކީ ކުޅޭ ކުޅޭ އެއްޗަކަށް ހަދައިގެން ނުވާނެ. ކޮންމެ ތަނެއްގަ ވެސް އޮންނާނެ އެތަނަކުން ޤަބޫލުކުރާ ޚާއްޞަ ގޮތްތަކެއް. ބެލެނިވެރިންނަކީ އެކަންކަން ބަދަލުކޮށްލާ، އެކަންކަން ފުނޑާލާ ބަޔަކަށް ވާން ވެއްޖެނަމަ، ކިހިނެއްތޯ ދެން ކިޔަވައިދޭނީ؟ އެއްވެސް ތަނެއްގެ ހަމަ އެއްވެސް ކަހަލަ ހަމައެއް ލަމައެއް ދެން ނޯންނާނެތާ. އެއްވެސް ކަމެއްގެ، އެހެން ނޫންތޯ؟ އެހެންވީމަ މި މުބާރާތުގެ ބައި އާމަ މި ވާގޮތަކީ އަވަސް އަރުވާލާފަ ދެން ދަސްކޮށްލަނީ ތަރުތީބެއް ނެތި. އަދި ހަމަ އެގޮތަށް މިސާލަކަށް މި މުބާރާތް ނޫނަސް އަވަހަށް ޚަތިމް ކުރުމުގެ ނިޔަތް އޮވެގެން ކިޔަވާ ކުދިން ހަމަ އެގޮތަށް މި ދިމާވަނީ. އެހެންވީމަ މީ އަޅުގަނޑުމެން، އަޅުގަނޑު ދެކެ ވަރަށް ގިނަ މީހުން ރުޅިވެސް އަންނާނެ. އެހެންނަމަވެސް މީ އަޅުގަނޑުމެން ޖެހޭނެ މި ކަމުގެ އަސްލު އޮތްގޮތް ބުނެދޭން. އަވަސް އަރުވާލުމަކީ އެއީ ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ކީރިތި ޤުރުއާން އުނގަންނާދިނުމުގެ ތަރުތީބުން މި ފައިދާ ނުކުރާ ސަބަބެއް އެއީ. ބަލައިގެން ކިޔަވަން ދަސްކޮށްދިނުމުގަ މި މައްސަލަ ވަރަށް ބޮޑަށް ދިމާވޭ. ދެން ވަރަށް ގިނަ ޓީޗަރުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ކައިރީގަ ބުނޭ ހަމަ ތިމަންނަމެން ކިތަންމެ ވަރަކަށް އުޅުނަސް ހަމަ ޕޭރެންޓުން އެއްބަހެއް ނުވޭ، ދަރިވަރުން ވެސް އެއްބަހެއް ނުވޭ. އަނެއްކާ މީގަ އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނަންޖެހޭ ތަންކޮޅަކީ ހަމައެކަނި ކިޔާލަން އެނގުމަކީ ޤުރުއާން އެނގުމެއް ނޫން. އެހެން އެހެން ނޫންތޯ؟ ބަލައިގެން ކިޔަން އެނގެން ޖެހޭނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ކެތްތެރިވެސް ވާންޖެހޭނެ. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އަރަބީންނެއް ނޫން. އަޅުގަނޑުމެން މި އަވަހަށް ޚަތިމެއް ނުކޮށްގެން ދިމާވާނެ މައްސަލައެއް އޮތީކީ ވެސް ނޫން. އެހެން ނޫން؟ އެހެންވީމަ އަވަސް އަރުވާލުން މިބައި އައިސްގެން ނުވާނެ. ދެން ގަބޫލު ކުރެވޭ މިބައި މި އަންނަނީވެސް ސަބަބުތަކެއް އޮވެގެންކަން. މިސާލަކަށް މި އެއް ޕޭރެންޓަކަށް މި ފެނުނީ ހަމަ އެ އުމުރުގެ، ޕޭރެންޓުގެ މި ދަރިފުޅުގެ އެއް އުމުރުގެ ކުއްޖަކު މާ ފަރިތަކޮށް ކިޔަވާތަން މިސާލަކަށް. ދެން ޕޭރެންޓު މި ހަދާ އެއްޗަކީ އެހެން މީހެއް ކައިރި ފޮނުވާލަނީ. ދެން މި ވާގޮތަކީ ގުރުއާން ކްލާހުން ނުވަތަ ސުކޫލުން ވަކި ތަރުތީބަކުން ދޭ ފިލާވަޅު، އެ ފިލާވަޅު ދޫކޮށްލާފަ، އެއްކަލަ ދެން ދާ މީހާ ކިޔަވާ ކިޔެވުން، އަނެއްކާ ގިނަ ފަހަރު މި ކިޔަވާ އެއްތަނެއް ވެސް ނޫނޭ ކިޔަވަނީކީ. އެހެން ތަނެއް އަނެއްކާ އެކި ތަންތަނުން އެކި ފިލާވަޅު ދަސްކުރަނީ. ކިހިނެއްތޯ ކުރިއެރުން ލިބޭނީ؟ ކެތްތެރިކަމެއް ވެސް ހުރެގެންތާ ކުރިއެރުން ލިބޭނީ. އެހެން ނޫންތޯ؟ އެހެންވީމަ މި ވާގޮތަކީ ޤުރުއާން ކްލާސްތަކުން ދޭ ފިލާވަޅު މަގުމަތިވަނީ. މަގުމަތިވަނީ. އަޅައެއް ނުލެވޭ. ކިރިޔާ ދަރިވަރަށް ކިޔާގަންނަ އެނގޭއިރު ޕޭރެންޓުން ބުނަނީ ދަރިފުޅާ، ދެން ދަރިފުޅުވީ މުޞްޙަފުން ކިޔަވާށޭ. މުޞްޙަފުން ކިޔަވާށޭ މާނައަކީ ޚަތިމުން ކިޔަވާށޭ، ޚަތިމް ކުރަން. ޚަތިމް ކުރަން ކިޔަވާށޭ. ދެން ޤުރުއާން ކްލާސްތަކުގެ ފިލާވަޅު ދަސްނުވީމަ ސުވާލުކޮށްލީމަ ބުނާނެ މަންމަ ބުންޏޭ އަނެއް ދެން ޚަތިމް ކުރާށޭ ކިޔަވަނީ. އެހެންވެ ގޭގަ ކިޔަވަނީ ޚަތިމް ކުރާ ފިލާވަޅެއް. އެކަމަކު ދަރިވަރަށް މިއުޅެނީ ކިރިޔާ މި ކީކޭ ބުނާނީ، މި ކިޔަން ނޭނގިގެން ރަނގަޅަށް. އެހެންނަމަވެސް ޚަތިމް ކުރަން. ކިޔަން ނޭނގޭ ކުއްޖަކަށް ޚަތިމް ކުރުމުގެ ބޭނުމަކީ ކޮބާ؟ ކިޔަން ނޭނގޭ ކުއްޖަކު. އެހެންމަ މީގަ ބަލައިގެން ކިޔަން ފަރިތަވީމަ، އަޅުކަމެއް ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ކުރާ ކަމެއްތާ ޚަތިމް ކުރުމަކީ. އެހެން ނޫންތޯ؟ އެހެންވީމަ، މި ވާގޮތަކީ އެކަން ދޫކޮށްލާފަ މި ކިރިޔަ ކިރިޔާ ހަމަ ކަލިމަ ކިޔާގަންނަން އެނގުނީމަ، ދެން ވަގުތުން ކުރު ސޫރަތައް ކިޔާލަން ކުޑަކޮށް އެނގުނީ ބަޤަރާ ސޫރަތުން ފަށަނީ. ޕޭރެންޓުންނޭ، ޕޭރެންޓުން ވަރަށް ބޮޑަށް ޒިންމާ ނަގަންޖެހޭ ކަމެއް މީ. ކުރު އާޔަތްތަކުން ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ފެށުން ވަނީ އުނގެނުމުގެ. އޭގެ ބަދަލުގަ ރަނގަޅަށް ކުރު އާޔަތްތައް ދަސް ނުވަނީސް އަނެއްކާ ބަޤަރާ ސޫރަތުން ކިޔަވާދިނީމަ ދިގު އާޔަތްތައް ކިހިނެއްތޯ ކުދިން ކިޔަވާނީ؟ ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގެ ޤަވާއިދާ އެއްގޮތަށް ކިހިނެއްތޯ ވަޤުފް ކުރުން އެކުދިން ލިމިޓް ކުރާނީ ނުވަތަ ވަޤުފް ކުރުމުގެ ކަންތައްތައް އެކުދިން ރައްކާތެރިވާނީ ކިހިނެއްތޯ؟ އެހެންވެ މީ އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނަން ޖެހޭ ކަންކަން. އެހެންވީމަ ބެލެނިވެރިން ހަގީގަތުގަ މީގެ ސަމާލުކަން ދޭން ޖެހޭ ކަމަށް ހަގީގަތު އިޚްލާޞްތެރިވާން ޖެހޭނެ ކުދިންނަށް އުނގަންނާ ދިނުމުގަ. ބެލެނިވެރިންގެ ސަބަބުން ހަގީގަތުގަ ޤުރުއާން އުނގަންނާ ދިނުމުގެ ގެންގުޅެން ޖެހޭ އުސޫލުތައް ވަރަށް ބޮޑަށް އެބަ މި ފުނޑުފުނޑުވެގެން އެބަދޭ. އެ އާދަ އަޅުގަނޑުމެން ދޫކޮށްލަން ޖެހޭ. އެ އޮންނަ ރަނގަޅު އާދަ އަޅުގަނޑުމެން ދޫކޮށްގެން ނުވާނެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރީންނަށް ވިސްނާ ދެނީ އަވަހަށް ޚަތިމް ކުރަން ޖެހޭކަން ވިސްނާ ދިނީމަ، ދެން މި ވާގޮތަކީ ސުކޫލަށް ދާއިރު ނުވަތަ ޤުރުއާން ކްލާހަށް އަންނަ އިރު، ދަރިވަރުގެ ހިތުގަ ނޯވެޔޭ ޤުރުއާން ކްލާސް ނުވަތަ ސުކޫލުން ދޭ ފިލާވަޅާ މެދު އެއްވެސް އަހައްމިޔަތު ކަމެއް ނޯވެޔޭ. އެކުދިންގެ ހިތުގަ އޮންނަނީ އެންމެ ކަމެއް، މުބާރާތަށް އަރާ ރަނގަޅަށް ފަރިކޮށް ކިޔަވާލުން، ޚަތިމެއްކޮށްލުން. އެ ނިމުނީ. ވަކި ތަރުތީބަކުން، ވަކި ހަމަޔަކުން ދޭ ފިލާވަޅުތައް ދަސްކުރުމުގެ އެއްވެސް ސަމާލުކަމެއް ކުދިންނެއް ނުދޭ. މީ ބެލެނިވެރިންގެ ސަބަބުން ސީދާ ދިމާވާ ކަމެއް މީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ދެކެ ރުޅިއަޔަސް އަޅުގަނޑުމެން ކިޔާނަން މި ވާހަކަ. އެހެންވީމަ ދެވަނަ ކަމަކަށް މީނަނީ ކޮންމެ ދުވަހަކު އާ ފިލާވަޅެއް ނަގަން ޖެހޭނެ ކަމަށް ޤަބޫލުކުރުން. ޕޭރެންޓަށް ވަރަށް ބޮޑު ކަމަކަށް ވަނީ ކޮންމެ ދުވަހަކު އާ ފިލާވަޅެއް ނުނެގުން. ސުކޫލުތަކުގަ ކިޔަވާ އާ ފިލާވަޅު ނުނެގިޔަސް މައްސަލައެއް ނޫން. އެކަމު ޤުރުއާން ކްލާހެއްގަ ޤުރުއާނުގަ އާ ފިލާވަޅު ނަގައިފި ވަރަށް ބޮޑު މައްސަލައެއް. ކޮންމެ ޞަފްޙާއަކުން ވެސް، ކޮންމެ ފިލާވަޅަކުން ވެސް ހުންނާނެ ދަރިވަރު ޙާޞިލް ވާންޖެހޭ ވަކި މިންވަރެއް. އެ މިންވަރު ޙާޞިލް ނުވަނީސް، އަނެއް ފިލާވަޅަށް ދިޔާމަ ކިހިނެއްތޯ ވާނީ؟ ޕޭރެންޓުން ދެން ސުވާލުކޮށްފާނެ، އެހެންވެއްޖާ ދެން ކިހިނެއް ވަރަށް ލަހުން ދޯ ޚަތިމް ވާނީ، ޚަތިމް ކުރެވޭނީ. ޚަތިމް ނުކުރެވިގެން އަޅުގަނޑުމެން އުޅޭކަށް ނުޖެހޭ ލަސްވެގެނެއް. ދަރިވަރަށް ވަކި މިންވަރަކަށް ޓީޗަރާ އެއްކޮށް މި ވަކި ތަރުތީބަކުން ކިޔަވަން ފެށީމަ، ވަކި މިންވަރަކަށް ކިޔަވާ ނިމުނީ ހުންނާނެ މުޅި ޤުރުއާނަށް ފަރިތަވެފަ. އޭގެ ބަދަލުގަ ނިކަން ވިސްނަވާ، އެގޮތަށް ވިދާޅުވާ ޕޭރެންޓުންގެ ދަރިވަރުން އެއް ޚަތިމް ކޮށްފަ ފަރިތައެއް ނޫން، އަނެއް ޚަތިމް ކުރުމަށް ވެސް ހަމަ ކުރީގަ އަޅުގަނޑު ދެންނެވިހެން އިތުރަށް ޓީޗަރަކަށް ލާރި ދީފަ ގެންނަން މި ޖެހެނީ. އަނެއްކާ ތިންވަނަ ޚަތިމް ކުރަން ވެސް އެބަ، ހަތަރުވަނަ ޚަތިމް ވެސް އެބަ. ދެން ނެތާ ސަލާމަތެއް. ޚަތިމް ކުރާކަމުގަ ވާނަމަ ދާނެތާ، ޚަތިމް ކުރާކަމުގަ ވާނަމަ އަޅުގަނޑު ހިތުން ކޮންމެ މަހަކު ހާހެއްހާ ރުފިޔާ ދުއްވާގެން އަހަރެއްގެ ތެރޭގަ ވެސް ޚަތިމެއް ނުކުރޭ ގިނަ ފަހަރު. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަ މަންޒަރުތައް މިދޭ. އެހެންވީމަ މި ދަސްކުރާ މަރުޙަލާގަ އެއީ ޚަތިމް ކުރާ މަރުޙަލާ ގޮތުގަ ނުބައްލަވާ. ދަސްކުރާ މަރުޙަލާއަކީ އެއީ އުނގެނޭ މަރުޙަލާއެއް. އެއަށް ފަހު ދެން އަޅުގަނޑުމެން ޚަތިމް ކުރުމުގެ ބައި އަންނާނެ. އެ ދަރިވަރުގެ އިޚްތިޔާރުން ދަރިވަރު އަމިއްލައިން ކުރަންޖެހޭ ކަމެއް. ތިންވަނަ ކަމަކަށް މި ހިންނަނީ އަވަހަށް ޚަތިމް ކުރުން. މިހާރު ދެންމެ މި ކިޔާދިނީ އެ ބައި. ހަތަރުވަނަ ކަމަކަށް މި ހިންނަނީ ދަރިވަރުންނަށް ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގަ އެންމެ މުހިންމު ވަގުތުގަ ބެލެނިވެރިޔާގެ ސަބަބުން އުނގެނުމުގެ ތަރުތީބު ދޫކޮށްލެވުން. ބަލާގެން ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގަ އެކުވެރިންނޭ، ދަރިވަރުންނަށް އެންމެ މުހިންމު ވަނީ ދަރިވަރު ކަލިމަ ކިޔާގެން ފަރިތަ ކަމާއެކު ކަލިމަ ކިޔަން ދަސްކޮށްގެން ގޮސް ސޫރަ ފަށާގަންނަ މި ސްޓޭޖު. ދެން ކުރު ސޫރަ ކިޔަން ފެށީމަ ބެލެނިވެރިންނަށް ވަގުތުން މި އިޙްސާސް ވަނީ، މަގޭ ދަރިފުޅު މިހާރު މީރީ ދެން ބަޤަރާ ސޫރަތުން ފަށާރުވެފޭ. ކޮބާ ޢައްމާ ފޮތުގެ ބާކީ ހުރި ސޫރަތްތައް؟ އެ ކުރު އާޔަތްތަކުން ފެށުމަކީ އެއީ ނޭވާލުމާ، ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގެ އަޑު ހިފެހެއްޓުމާ، އެއް ނޭވާއެއްގަ ދިގު މިންވަރު ކިޔަވާލުމާ، މިކަންކަމަށް ދަރިވަރުން މި ފަރިތަކޮށްދޭ ސަބަބުތައް އަސް ކުރު އާޔަތްތައް. އެ ކުރު އާޔަތްތައް ރަނގަޅަށް ދަސް ނުވަނީސް ގޮސް ކުއްލިއަކަށް މި ބަޤަރާ ސޫރަތުން ފެށީމަ ދިގު އާޔަތްތަކެއް ކިޔަވަން މި ޖެހެނީ. ދަރިވަރަށް ދުވަހަކުވެސް ރަނގަޅަށް ތަމްރީނެއް ނުލިބޭ ނޫންތޯ؟ އެހެންވީމަ މީ އަޅުގަނޑުމެން ސަމާލުވާން ޖެހޭ ކަންކަން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ވިސްނުން ގެންގުޅޭ ގޮތުގެ ސަބަބުން ހަގީގަތުގަ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ދާއިރާ މިދަނީ ވަރަށް ބޮޑަށް ދަށަށްދަމުން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހީވެދާނެ ސެޓްފިކެޓް ހޯދާ ކުދިން ގިނައިމަ ޤުރުއާނުގެ ދާއިރާ ކުރިއަށް ދަނީއެއް ނޫން. ޤުރުއާނުގެ ދާއިރާ ކުރިއަށް ދިއުމޭ ބުނެވޭނީ ބިންގާ، މާނައަކީ ފައުންޑޭޝަން ސްޓޭޖުން ފެށިގެން ޤުރުއާން އުނގަންނާދިނުން ހަރުދަނާވީމަ. އޭގެ ބަދަލުގަ ހަމައެކަނި އެމްކިއުއޭ އެޕްރޫވް ކުރާ ސެޓްފިކެޓްތަކެއް މުޅި ޤައުމުގެ އެނބުރުނަކަސް އަސްލު ހަގީގަތުގަ ޤުރުއާނުގެ ދާއިރާ ތަރައްޤީވީ ކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ނުބެލެވޭނެ، ނުބުނެވޭނެ. ފަސްވަނަ ކަމަކަށް މީނަނީ ދެވޭ އިރުޝާދުތަކާ އެއްގޮތަށް އަމިއްލައިން ކުރަންޖެހޭ މަސައްކަތް ނުކުރުން. މީގެ ސަބަބުތައް ގޮތުގަ ހަމަ އަވަސް އަރުވާލުން އަންނާނެ. ހަވަނަ ކަމަކަށް މީނަނީ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ތަފާތު އެކި ލިޔުންތަކުން ކިޔަވަން ދަސްކޮށްދޭ މަސައްކަތް ކުރުން. މިވެސް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ވިސްނަން ޖެހޭ ކަމަށް. މިސާލަކަށް ބަލަ، އަޅުގަނޑުމެން ރާއްޖޭގަ މަޝްހޫރު ވެފަ މީނަނީ ޤުރުއާނުގެ ދެ ކޮޕީއެއް. އެއް ކޮޕީއަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ފާހަގަ ކުރުމަށްޓަކާ މި ކިޔަނީ ޤުރުއާނު މަޖީދު، އަނެއް ކޮޕީއަށް މި ކިޔަނީ ޤުރުއާނު ކަރީމް. ތަޖްވީދު ފޮތްތަކާ މި ހުރިހާ ޤަވާއިދުތަކަށް އަނެއްހެން މިހާރު ލިޔެފަ މި ހުންނަނީ ޤުރުއާން ކަރީމް ކިޔަވަން ފަސޭހަވާ ގޮތަށް ބޮޑަށް މި ހުންނަނީ. މި މަޖީދުން ކިޔަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ ތަޖްވީދުގެ ޤަވާއިދުތަކަށް ޢަމަލު ކުރަން ތަންކޮޅެއް އުނދަގޫ ގޮތެއް ހުންނާނެ. އެހެންވީމަ މި ވާގޮތަކީ އާއްމުކޮށް ޒަމާނުއްސުރެ އަޅުގަނޑުމެން ރާއްޖޭގަ މި ބޭނުންކުރާ ރަބަރު ޢައްމާ ފޮތް މި ލިޔެފަ މި އިންނަނީ ޤުރުއާނު މަޖީދު، މާނައަކީ ކުރީގަ އަޅުގަނޑުމެން ރާއްޖޭގަ މަޝްހޫރުވެފަ މި އިންނަ ޤުރުއާނުގެ ކޮޕީއާ އެއްގޮތަށް ކިޔަވަން ފަސޭހަވާ ގޮތަށް. އޭރުގެ ފިލިފޮތް، ރަބަރު ޢައްމާ ފޮތް، އަޅުގަނޑުމެން މި ކިޔާ ރަބަރު ފިލިފޮތް މި އިންނަނީ އެގޮތަށް ލިޔެފަ. ދެން މި ވާގޮތަކީ ސޫރަ އުނގެނޭ މަރުޙަލާގަވެސް ދަރިވަރު އިތުރަށް ފަރިތަކޮށްދޭށޭ ކިޔާފަ. ގިނަ ފަހަރު އެހެން މީހުން ކާރި ކިޔަވަން މި ފޮނުވަނީ އެއްކަލަ ރަބަރު ޢައްމާ ފޮތް ދީފަ. ދެން މި ވާގޮތަކީ ސުކޫލުން ކިޔަވާދޭ އެއްޗަކާ، މާނައަކީ ޤުރުއާން ކްލާހުން ނުވަތަ ސުކޫލުން ކިޔަވާދޭ އެއްޗަކާ، އެއްކަލަ މީހާ ކިޔަވާދޭ އެއްޗަކާ ދިމަލެއް ނުވޭ. ކިހާ އުނދަގޫ ވާނެ ނޫންތޯ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެފަދަ ކުދިންނަށް ވިސްނާދޭން ނުވަތަ ކިޔާދޭން. އަޅުގަނޑުމެން އެއްދުވަހު ފިލާވަޅު ކިޔަވާދީފަ، މި އެއްދުވަހު ކިޔަވާދީފަ ހުންނަ ބައިތައް އަނެއްދުވަހު އަންނައިރު ހުންނަނީ ބަދަލުކޮށްލާފަ. ކިހިނެއްތޯ މީ ހައްލު ކުރާނީ؟ އެހެންވީމަ މީ ހަގީގަތުގަ ބެލެނިވެރިންގެ ވިސްނުމުގެ ސަބަބުން ދަރިވަރުން ކުރި ނާންނަ ސަބަބުތައް. ކޮންމެ ދުވަހެއްގެ ކްލާހެއްގެ ތެރޭގަ ނުވަތަ ސުކޫލުގަ ކުދިން މި ކިޔަވަނީ އެކުދިންގެ ޓީޗަރުންނާއެކު ތަޖްވީދު ޤަވާއިދުތަކާ ގޮތަށް ވަރަށް ރަނގަޅަށް. އެބަ ކިޔަވާ ދިނީމަ އެ ދުވަހެއްގަ ކުރާ މަސައްކަތް މި ފުނޑުފުނޑު ކޮށްލަނީ ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ބެލެނިވެރިންނޭ. މީ ހިތާމައާއެކު އަޅުގަނޑުމެން ދައްކަން ޖެހޭ ވާހަކައެކޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ބެލެނިވެރިން ވެއްޖެ ނޫންތޯއޭ މީގަ ވިސްނާފަ މި ރަނގަޅު ގޮތް އަމިއްލައަށް ހޯދާ ދިރާސާކޮށްގެން ނަމަވެސް މި ގޮތްދޫކުރަން ވެއްޖެ ނޫންތޯއޭ. އެހެންނޫނީ އަޅުގަނޑުމެން މުދައްރިސުން ކުރާ މަސައްކަތް ކިހިނެއްތޯ މީގެ އެއްވެސް ކަހަލަ އަގެއް ނެތްތާ ހަގީގަތުގަ. ދަރިވަރުން ކުރިމަތީގަ ފިލާވަޅުތަކުގެ އަގެއްވެސް އޮންނަނީކީ ނޫން. ދަރިވަރުން ކުރިމަތީގަ އެންމެ ކަމެއް ދެ ކަމެއް މި އޮންނަނީ އެއީ މުބާރާތްތަކުން ވަނަ ހޮވުމާ ޚަތިމް ކުރުން. އެ ނިމުނީ. ކަން އޮތްގޮތަށް ޤުރުއާނުގެ މާނައެއްވެސް ބެލުން އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ މީ އޮތްކަމެއް ނޫން. ދެން މި ވާގޮތަކީ ދަރިވަރު ސުކޫލް ނިންމާފަ އަނެއްކާވެސް ދަރިވަރު ބައިވެރިވަނީ ޤާރީ ކޯހެއްގަ. މުޅި އުމުރު ހޭދަކުރަނީ ކިޔުން އިސްލާހު ކުރަން. ކޮބާތޯ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ މާނައަށް ބަލާ ވިސްނާ ފިކުރު ކުރަން އަޅުގަނޑުމެން ހޭދަކުރަންޖެހޭ ވަގުތު؟ ކޮބާތޯ ދަރިވަރުން އަޅުގަނޑުމެން ދޭންޖެހޭ ތަރުބިޔަތު އެކަމުގަ؟ އެހެންވީމަ މީ ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ބެލެނިވެރިން ބަދަލު ކުރަންޖެހޭ، ﷲ އަށްޓަކާ ބަދަލު ކުރަންޖެހޭ ވިސްނުމެއް ނޫންތޯ؟ އެއީ އެކަހަލަ ވިސްނުމުގެ ސަބަބުން ހަގީގަތުގަ ކުރިޔަކަށް ނުދޭ. މިސާލަކަށް ބައްލަވާ ހިތުދަސް ކުރާ ކުދިން. ހިތުދަސް ކުރާ ކުދިންވެސް ހަމަ އެއްވާނަކަށް ކިޔާ ފަރިތަ ކޮށްލާފަ ހުންނަނީ. މަދު ކުއްޖަކު ރަނގަޅަށް ދަސްކޮށްފަ މި ހުންނަނީ. ހިތުދަސްކުރުން އަޅުގަނޑުމެން މާނަ ކުރާ ގޮތް މުޅިން އަދި ރަނގަޅެއް ނޫން. ބަދަލު ކުރަން އެބަ ޖެހޭ. ﷲ ތަޢާލާ ކަލާމްފުޅު ހިތުދަސް ކުރުމަށް އެއަށްވުރެ އަޅުގަނޑުމެން ހަރުދަނާވާން ޖެހޭނެ. މިހާރު މިދާގޮތަށްވުރެ ބޮޑަށް ހަރުދަނާވާން ޖެހޭނެ. ހަމައެކަނި ކިޔާލަން އެނގުމެއް ނޫން މީގެ އެނގުމަކީ. ނުވަތަ ނުބަލާ ކިޔާލަން އެނގުމެއް ނޫން މީގެ މުހިއްމުވުމަކީ. މުހިއްމު ކަމަކީ. އެހެންވީމަ ހަގީގަތުގަ ޤުރުއާނު މަޖީދު މި މުޞްޙަފު، އެ މުޞްޙަފުން ކިޔެވުމަށް ޚާއްޞަކޮށްފަ އިންނަ ފޮތެއް މި ފަށާގަންނައިރު މި ރަބަރު ޢައްމާ ފޮތް. އެ ފޮތުން މި ފަރިތަ ކުރަނީ، ޤުރުއާން ކްލާހުން މި ކިޔަވާދެނީ، ޤުރުއާނު ކަރީމްގެ ނަމުން މަޝްހޫރުވެފަ މި އިންނަ މުޞްޙަފާ އެއްގޮތަށް. ދެން މި ވާގޮތަކީ، މި އެކި ތަންތަނުން އެކި ގޮތަށް މި ކިޔާދެނީ. ރަނގަޅަށް މި ތަޖްވީދު ޤަވާއިދު ކިޔަވާފަ މި ޓީޗަރަކަށް ވެއްޖާމަ އެނގިލައްވާނެ، ޤުރުއާން މަޖީދަށް އަޅުގަނޑު މި ބުނާ މި ކޮޕީން ކިޔަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ ދިމާވާނެ މައްސަލަތައް، ލިޔުމުގަ ހުންނާނެ ތަފާތު ކަންކަން. އެ މުޞްޙަފުގަ ހުންނާނެ. ދެން ފިލިފޮތް ލިޔެ، ރަބަރު ޢައްމާ ފޮތް އަޅުގަނޑު މި ކިޔާ ފޮތް ލިޔެފަ ހުންނައިރު ހުންނާނެ އެކަމަށް ބަލާފަ އެ ފޮތް ބޮޑަށް އެ ކޮޕީއަށް، މި ޤުރުއާން މަޖީދުގެ ނަމުން މަޝްހޫރު ކޮޕީއަށް ޚާއްޞަވާ ގޮތަށް ބޮޑަށް ތައްޔާރުކޮށްފަ ހުންނާނެ. ދެން އޭގަ ހުންނާނެ ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން ތަފާތުކޮށް ހުރޭ. ހަމަ އުނދަގޫ، ކިޔަން އުނދަގޫވާ، ބައެއް ކުދިން އުނދަގޫވާ ސަބަބަކަށް ވޭ. އެހެންމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް އުނދަގޫވޭ އަސްލު ކިޔަވާދިނުމުގަ މިކަންކަން ރަނގަޅުކުރަން. ބެލެނިވެރިންގެ އެއްބާރުލުން ނުލިބޭ ކަމުގަ ވާނަމަ އެކަންކަން ހައްލެއް ނުވާނެ. ދެން ހަމައެގޮތަށް އެކަންކަން ހައްލުނުވިޔޭ ކިޔާފަ ބެލެނިވެރިންނަކަށް ނޯންނާނެ ހަމައެކަނި މި ޓީޗަރުން ގޯސްކުރޭކަށްވެސް، ސުކޫލް ޓީޗަރުން ގޯސްކުރޭކަށްވެސް ނޯންނާނެ. ޤުރުއާން ކްލާސްތަކުގެ ޓީޗަރުން ގޯސްކުރޭކަށްވެސް ނޯންނާނެ. ބެލެނިވެރިން ކިހިނެއްތޯ ޢަމަލު ކުރަނީ، ބެލެނިވެރިންނަށް ކިހިނެއްތޯ ޢަމަލު ކުރެވެނީ، އެބޭފުޅުން އަމިއްލައަށް ވިސްނާލައްވާ. އޭރުން އެނގޭނެ. ކާމިޔާބު ލިބޭނެ މަގުގަ އަޅުގަނޑު މި ހިފަންތާ ޖެހޭނެ. އެހެންނޫންތޯ؟ އެހެންމަ ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔުމުގަ، މި ބަލައިގެން ކިޔެވުމުގަ ދަރިވަރުން މި ފަރިތަވެގެން ދަނީކީ ހަމަ ހަމައެކަނި މުދައްރިސް ނުވަތަ ޓީޗަރު ކުރާ މަސައްކަތެއްގެ ސަބަބުންނެއް ނޫން. ބެލެނިވެރިންނާ ދަރިވަރު ކުރާ މަސައްކަތްވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް މީގެ ހިއްސާ ވާނެ. އެހެންމަ އިރާދަކުރެއްވިޔާ އަނެއްކާވެސް ހަމަ އެހެން ވީޑިއޯ ހިއްސާކުރުމުގެ އުއްމީދުގަ މިހާ ހިސާބުން މި ވީޑިއޯ ނިންމާލަނީ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު.